Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó Ruáingga bái bóin, bála asó né? Alhamdulillah, Allah ye bála rakíye añáre. Te añár nam óilde Muhammad Jubair. Te India, Hyderabad, Balapurot táki de. Te añár channel or nam óilde Rohingya Islamic TV. Te channel or maze beci bála bála video ókkol boyan gorí uçíbo. Te onora video gorí saiba, beci beci video re share goriba, like goriba, channel re subscribe gorí like diba buli umid gorí. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. میرے محترم دوستو، بزرگو، Allah taala añáre beci beci korom goijje, fozol goijje, Allah taala añáre raham goijje. Añára musolman óiye de yián beci beci bendar cukuriya. Allah añáre musolman óiye beci cukuriya, añára Allah sójat fori, Allah sójat fori tákile cukuriya adai no óibo. Yián Allah buli beci beci cukuriya, Allah taala beci, Allah taala añáre ehsan goijje, Allah taala musolman or fet banai diye yián beci cukuriya. Añáre Allah taala eén uggwá kolima diye de Allah taala ye, لا إله إلا الله محمد رسول الله. E kolimar mani óilde Allah re bade honikka re ibadot gorá laik nai. Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allah r banda, Allah r rosul. Añáre e kolimar Allah ye kiyólla fathaiye de añáre duniyar maze, añáre iman amol banaibolla fathaiye de, Allah re iman amol banaibolla fathaiye de. Te zene ki duniyat tu iman amol zodi banai re loi zai faijje de óile, iba duniyai jahan kamiyab óibo, iba guarantee de hoi faribo manúic iba. Iba duniyat tu kamiyab óibo, akérat tu kamiyab óibo iba. E kolimar musolman beci beci dam asé. E kolimar uggwá zodi Allah zodi duniyar maze zodi basi táke de óile, Allah zodi uggwá basi táke de óile, yián zilla duniya illa solar, Allah illa solai zaibo hor. Duniyat zodi uggwá zodi imanola banda no táke de óile, te Allah tu duniyar honó kimot nai uwá. Te añárar ki kimot óiye, añárar iman Allah kimot óiye de. Te Allah zodi beggún zodi duniyat zodi imanola no táke de óile, Allah duniyare fála gorí dibo. Te Allah duniyare zul gorí dibo hor. Te añára tu duniyat tu iman amol banai re loi zai, hár manúic tu duniyat iman amol banai faribo. Duniyar maze añára beggúne cánti kamiyab sai. Te Allah ye sai de, Allah honikka re zulum no gore. Añára nize re nize zulum gorí de, añára Allah r fóros ore hámaka sob somoi fañs wokto nomaz ore fora foribo. Te añára bála ham gorá foribo, añára tu bála rokom burat tu ruka foribo. Te añára tu beci beci Allah r dawot di foribo. Añára hon Allah r sáte zai no farir. Te añára beci beci bála ham gorá foribo. Beci beci añára tu, beci beci bála ham gorá foribo. Dikir rasta gorá foribo, añára tu beci bála bála Kuran wagera fora foribo, añára tu beci, Allah taala añáre musolman yián olla banaiye de. Te añára tu duniyat tu aman olla banai re loi bolla banaiye de. موت کے پہلی موت کی تیاری کرنا۔ Motor age tu motor tiyari goron. E bole uciyar banda. Ziba salak banda óiba, duniyar maze Allah ye hoó de. Motor age tu zodi iman amol banai za haijje de óile share goriba. Video re cúru tu zodi fúniba onora video, video ekbare, video re hár bái inde fóñsaiba. Video bole bála hotá share goron, bála hotá share goron, bála hotá share goron. Sodka jariya bonibo hor. Te onora beggúne video be sai re share goriba umid gorir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.